ሀላ ክልላ ሰዓት ላለዳላ አኽባር ቀበት ዐድ ወኻርጅ ቀድምኩም። ሰልፍ አርእስ አኽባር። ዮም እበ ገብአ መርመራ፣ 83 ምዋጥን ቫይረስ ኮሮና ክምሰል ረክበዮም ተአከደ። መሕበር ሰብ ተክሲ እቅሊም ምግብ እት ዳፍዖት ኮቪድ 19 ወራታት አትፋዝዖት ሰርገላ። መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤርትርያ ግብለት በሐር ቀያሕ ወራታቱ ጌመማ። ብሪጣንያ፣ ፍንጌ ሩስያ ወዩክሬን ፍተን ትከልቅ ክምሰል ህሌት ትሸርሐ። እት አፍጋኒስታን በሳደፈት ብቆት አርዓዳይ ምድር 26 ነፈር ሞተው። እት ሊብያ ዓም ሕርያን ዲበ መጽእ ወርሕ ጁን እግል ልግባእ ስታት ክምሰል ሀለ ትሸርሐ። ተፋሲል አኽባር። ሐብሬ ምን ውዛረት ዓፍየት። ዮም እት መራክዝ ክልኩል ወመርመራ እቅሊም ምግብ፣ ግብለት፣ ጋሽ በርካ እበ ለገብአ ናይ ላቦራቶሪ መርመራ፣ 83 መዋጥን ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ረክበዮም ተአከደ። ህቶም ህዬ፣ 53 ምን እቅሊም ምግብ በህለት ኦሮት ምን መርከዝ ክልኩል፣ 52 ህዬ ምን መራክዝ መርመራ እት ገብኦ መሳክቦም፣ ቤት መኻእ፣ ማይ ተመናይ፣ አርበዕተ አስመራ፣ ገጀረት፣ አክርያ፣ ጸዕዳ ክርስትያን፣ ፓራዲዞ፣ ከረን፣ መንደፈራ፣ ጸሮና፣ ሰንዓፈ፣ ባጽዕ፣ ከርስ መዲነት፣ ቀሐውታ፣ ወክድባ ወመዓስከር ደንደን፣ 29 ምን መርከዝ መርመራ እቅሊም ግብለት በህለት፣ 10 ምን መንደፈራ፣ ሰማን ምን ዐዲ ቀይሕ፣ ሰብዕ ምን ሰንዓፈ፣ ክልኦት ምን ሰገነይቲ፣ ኦሮት ኦሮት ህዬ ምን ድባርወ ወእምነ ሐይሊ፣ ክምሰልሁመ ኦሮት ምን መርከዝ መርመራ ባርንቱ እቅሊም ጋሽ በርካ ቶም። እሊ ክእነ እት ሀላ፣ ቫይረስ ኮሮና እንዴ ረክበዮም ከእት ስብዳሌት መርዓየት ገብእ እግሎም ለጸንሐው 64 ምን እቅሊም ምግብ፣ 21 ህዬ ምን እቅሊም ግብለት፣ ኦሮት ህዬ ምን እቅሊም ጋሽ በርካ፣ እብ ዓመት 86 እንዴ ሐየው ልትሳረሐው ዲብ ህለው፣ ወለት 63 ሰነት እም ምን እቅሊም ምግብ ትወፌት። እብ አሳስ እሊ፣ ዓም ዕልብ ናይላ ቫይረስ ኮሮና ለረክበዮም ምዋጥኒን አስክ እለ ዮመተ፣ 9085 ባጽሕ ሀላ፣ 8430 ምን እሎም እንዴ ሐየው ለትሳረሐው፣ 89 ለትወፈው፣ 566 ህዬ አስክ እለ እት ስብዳሌት መርዓየት ገብእ እግሎም ለህለው ቶም። ውዛረት ዓፍየት 18 ጃንዋሪ ሰነት 2022። መሕበር ሰብ ተክሲ እቅሊም ምግብ፣ እት ዮም 17 ጃንዋሪ፣ መትራያም እቱ ዲብ ነሓፍዝ ዕማም ንትነፈዕ እት ሐንቴ ለትብል ስቅራት፣ ገሽለት ኮቪድ 19 እግል ዳፍዖት ለሰዴ አትፋዝዖት ሸዐብ እብ ብዝሐ ለልትሐረክ እቱ ሸዋርዕ አስመራ ሰርገለው። ሀደፍ ናይላ አትፋዝዖት እብ ሰበብ ኮቪድ 19 ትትረአ ለህሌት መደረት እንዴ ፈሀመው፣ ሸዐብ ቀደም እላ ለፈግረ ሽሩጣት እብ ከማሉ እት ፍዕል እግል ልተርጅም ለለአትፋቅድ ወመትደጋግ ዛይድ እግል ልግበእ ሐብሬ ሓለፎት ክምሰልቱ ረኢስ መሕበር አሰይድ መንግስ ጊላሚካኤል ሐበረ። ፈሀም ሙጅተማዕ እንዴ ኢዘይድ መንገፎ ክምሰል ኢትትአከድ ለሸርሐ አሰይድ መንግስ፣ አስሕባብ ገሽለት ኮቪድ 19 እግል ዳፍዖት ክል መዋጥን እብ ውዛረት ዓፍየት ለልትሀየብ መምርሕ እግል ለሐሽም እት ለአትፋቅድ፣ ሰዋጌን ታክሲመ መሰል ሰኔት እንዴ ገብአው ዶሮም እግል ለዓቡ ትፋና። መመቅርሐ ሽቁል ናይላ መሕበር አሰይድ መንግስትኣብ አባይ ህዬኒ ለአትፋዝዖት ምህም ሰበት ቱ፣ ጃንዋሪ 22 መ እግል ለአተላለ ክምሰልቱ ዲብ ለሐብር፣ ሽሩጣት ዳፍዖት ኮቪድ 19 ሀመሌ እግል ለአርኡ ገለገለ ሰብ ተካሲ እብ ሸፋግ እግል ልትሰይሖ ትወሰ። እት ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት እቅሊም ምግብ መስኡል አትፋዝዖት ወሐብረ አሰይድ ሀብቴ ገብረመስቀል እብ ተረቱ፣ ለመስኡልየት ናይ ክል ምዋጥን ምንማታ፣ መሕበር ተክሲ ለወድዩ አትፋዝዖት እት ለሐምድ፣ ኩለን መአሰሳት ሃይበት ከደማት ዶረን እግል ለአዚደ ትላካ። ሸባባት ምራዶም እንደ ፈረገው፣ መጃገረቶም እግል ለዓቡ፣ እት መዳርስ ወሸቃለ ለልትሐመድ ካድም ክምሰል ትሰርገላ፣ መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤርትርያ እቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ እት ዮም 17 ጃንዋሪ እት መዲነት ዐሰብ እተ ለወደዩ ጌማም ሸርሐ። መስኡሊን አቅሳም ሙዲርያት እተ ለቀደመው ተቅሪር፣ ደዓመት ወራታት ሲያሰት፣ እጅትማዕየት፣ ዓዳት ወዓፍየት፣ ፈዛዐት ሸባባት ለወቅል ካድም ክምሰል ትሰርገለ እት ለሐብር፣ ሸባባት ምህነት እግል ልርከቦ እበ ለገብእ ጅህድ፣ እግል ሐድ 300 ሻብ ተእሂል ምህናት ክምሰል ተሀየበ ሐበረው። መሻረከት ሸባባት እት ስድየት መዋጥኒን ግዱዓም፣ ፊራሮ አክደር ወብዕድ ወጠንያይ በርናምጅ እግል አደቀቦት ለገብእ ጅህድመ ለልትሐመድ ክምሰል ዐለ ሐበረው። መስኡል መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤረትርያ እቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ አሰይድ ዑስማን ዐብዱልቃድር እብ ተረቱ፣ አደቀቦት ሸባባት እግል መሕበር ሌጣ ለልትሐደግ ዳይ ሰበት ኢገብአ፣ አጅህዘት ሕኩመት ወጀብሀት እብ ለቀድየት ሸባባት ለለርአያሁ ጅህድ ግረ እላመ ዝያድ እግል ልትቀድማሁ ትላካ። ረኢስ ማሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤረትርያ አሰይድ ሳልሕ አሕመዲን፣ እትለ ሰነት እለ እብ ማሕበር እግል ልትሰርገል ስቱት ለሀላ በርናምጅ ወመሻረከት ሸባባት እት ወጠንያይ በርናምጅ እቱ ለከስስ ተውዲሕ ሀበ። ሓክም እቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ሰፊር መሐመድ ሰዒድ መንታይ እት ካቲመ እተ ለአስመዐ ከሊመት፣ አደቀቦት ወጠወሮት ሸባባት ክፋል በርናምጅ ዐማር ሰበት ቱ፣ ስቱት ለሀለ በርናምጅ እግል ልትዐወት፣ እዳረት እቅሊም ለትትሐዘ ሰዳይት ክምሰል ትወዴ አከደ። መትነዛም ሸባባት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት እት ዮም 19 ጃንዋሪ እት መዲነት ሚላኖ ሓምሳይ ዋዕላሁ ሰርገላ። እተ እብ ወካለት ለትሰርገለ ዋዕላ፣ ናይ ክልኤ ሖል ተቅሪር ወራታት ልትቀደም ዲብ ሀላ፣ ለመትነዛም እት ኢጣልያ ምስል ለሀላ ብዕድ ወጠንያይ መትነዛም ለቡ ዕላቀት ሽቁል፣ ክምሰልሁመ መትነዛም ሸባባት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ምነ ልትአሰስ ለሰርገለዩ በርናምጅ ጌመመ። መሻርከት እት ወርሕ አፕሪል እት ኢጣልያ ለገብእ ዐስር ወሱሳይ ዋዕላ ሸባባት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ኤውሮፓ እብ ክሱስ ለእግል ልግበእ ለቡ መዳሊት እቱ ህድግ ሐቆ ለወደው፣ እብ ሰፋየት እግል ልትሰርገል መዳሊቶም አከደው። እተ መናሰበት መስኡሊን ለትፈናተ ኤረትርያይ መትነዛም ወጋሻ ናይ ልእኮታት አስመዐው። እምበል እሊ፣ መስኡል ሽኡን ሸዐብ ወጃልየት እት ኢጣልያ ወዓም ቁንስል እት ቅብለት ኢጣልያ እተ ዋዕላ እንደ ሐድረው፣ ለመትነዛም እግል አደቀቦት ለሰደ አራእ ሀበው። እት ደንጎባ፣ ለሙእተመሪን እግል ለተልያ ክልኤ ሰነት፣ እግል ለመትነዛም ሸባባት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት እት ኢጣልያ ለትመርሕ ለጅነት ሐዳስ እንደ ሐረው፣ መሃም መርሐለት እግል ልሰርግሎ ለቦምቱ መዳሊት እብ ድግማን አከደው። እት ሽብህ መዳይን ዐተክሌዛን ወሸዕብ እት መአሰሳት ትጃረት እበ ለገብአት ወራታት መታብዐት ለትጸበጠት፣ ዕለተ ለሐልፈት ብዳዐት ምስዳር ነስአት እተ። ለእት ዐተክሌዛን ምን 15 መአሰሳት ትጃረት ለትጀመዐት ዐውል 100,000 ነቅፈ ብዳዐት ፌስታላት፣ ለትፈናተ ጅንስ ነብረ፣ ዘርእ ወአድውየት ንዋይ ክምሰል ሸምል ወኪል ኤሪና ሐበረ። እግል በዳይዕ ጻብጠት ለዐለያ መአሰሳት ክምሰልሁመ፣ ኢቃኑናይ ዐውለት ለደፍዖ ለትረከበው መጣዕም ወባራት እብ ማል ክምሰል ጃዘውመ እሙር ሀላ። መስኡል ከደማት እጅትማዕየት ሽብህ መዲነት ዐተክሌዛን እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ መደት መትነፈዖቱ ለተማ በዳይዕ እት ዓፍየት መደረት ዐባይ ሰበት ለአጀሬ፣ ሰብ መአሰሳት እግል ልትደገጎ ወመትነፈዐት ሄኒ እንደ ተአከደው እግል ልትዛበው ትፋና። እሊ ክእነ እት ሀላ፣ ፈርዕ ቃኑን ወንዛም ሽዕብ እበ ወደዩ ወራታት ራቀቦት፣ እት ብዙሕ በዳይዕ ምስዳር ሸንኮት ነስአ። እዳረት መንሸብ እግል ኤሪና እተ ለሀበተ ሐብሬ፣ ለመደት መትነፈዖቱ ለተመት በዳይዕ ሐሊብ፣ ዜት፣ ቀጠፍ ሻሂ፣ ሰልሰት፣ ተመር ወብስኩት ወብዕድ ለሸምል ዐላ። ለበዳይዕ ፋስድ እት ለአዘብያ ለትረከበ መአሰሳት ሄኒ እብ ማል ክምሰል ጃዘያ ለበጽሐተነ ሐብሬ ተፍህም። እት ዮም 14 ጄንወሪ እት ከጥ ባርንቱ ማይድማ እብ ብቆት መትቀላብ ናይ ጽዕነት መኪነት እት አዳም መደረት ጀሬት። ለዕላመታ ER 3 B 1961 ላተ ምን ባርንቱ ለትበገሰት ኤነትረ ሰዓት 9 አስቦሕ ምን ድዋራት ማይላም ሙዴርየት ሻምብቆ ሐቆላ በጽሐቱ ለብቆት መትገላብ ለሳደፈታ። ቃይድ መርከዝ ፖሊስ ሙዴርየት ሻምብቆ ናይላ ናይብ ተለንተ ገብረትንሳኤ ብርሃነ እግል ኤሪና እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ ለመኪነት እምበላ 5 ኩንታል ለልትዋገም ጽዕነት በረ ምን ቃኑን 53 ነፈር ጻዕነት ክምሰል ዐለት እት ሸርሕ፣ እበ ብቆት ለ30 ክቡድ 21 ህዬ መደረት ከፋፍ ክምሰል ጀሬት እቶም፣ ክልኦት ህዬ እምበል መደረት ክምሰል ነጀው አትአመራ። አስባብ ለብቆት እት መርመረ ክምሰል ሀለ ለሸርሐ ተለንተ ገብረትንሳኤ፣ መትሀማል ናይለ ሰዋጌን መካይን ወዓፍየት መኪነት ከኢደሊ ምነ እብ ብዝሐ ለልትረአ አስባብ ብቆት ክምሰልቱ ዲብ ሸርሕ፣ በረ ምን ቃኑን ሸዐብ ለልጸዕነ መካይን እግለ ደማር ዝዩዳቱ ክምሰል ህለያ ሸርሐ። መስኡል ከደማት ዓፍየት ሙዴርየት ሻምብቆ ሐኪም ዓፍየት ሸዐብ አሰይድ ዑቅባይ ዛይድ እብ ተረቱ፣ እብ ክሱስ ለመራዐየት ገብእ እግሎም ለህሌት አንፋር እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ ለሐከርናዮም ክቡድ ላቱ እት እስብዳልየት መርጃዕየት እቅሊም ምግብ ክምሰል ነድአዎም፣ ለእት መርከዝ ዓፍየት ሙዴርየት ሻምብቆ መራዐየት ገብእ እግሎም ለህሌት ህዬኒ እት ሓለት ሰኔት ክምሰል ልትረከቦ አፍሀማ። ሓይሳም መተቅብለት ዲብ አክባር ካርጅ እግል ንትዐዴ። ብሪጣንያ እግለ እት ፍንገ ሩስያ ወዩክሬን ክሉቅ እግል ለሀላ መትሐዋራር ዝያድ ክምሰል ልትኬለም ትወዴ ክምሰል ህሌት መተቅብለት ሐበረው። ህቶም እሊ ለሸርሐው፣ ብሪጣንያ አስላሕ ወወሱቅ ዐሳክር አሰክ ዩክሬን ነድእ ሐቆለ አንበተቱ። ወዚር ድፋዕ ብሪጣንያ ቤን ዋላስ እት ዮም 17 ጀንወሪ እተ ለሀበዩ ሸርሕ፣ ዐዱ ድድ ሰዋሪክ ለሸምል ለትፈናተ አስላሐት አሰክ ዩክሬን ነድእ ክምሰል ህሌት አትአመረ። እምበል እሊ፣ ወዚር ድፋዕ ብሪጣንያ ዐዱ ተእሂል ጄሽ ዩክሬን እቱ ክምሰል ትከድም ለሸርሐቶም፣ አስክ እለ ዕልቦም ለኢትሐደደ ጄሽ እግል ትንደእ ክምሰልቱ አፍሀመ። ለምስዳር እግለ እት ምፍጋር ጸሓይ ኤውሮጳ እብ ዓመት፣ እት ፍንገ ሩስያ ወዩክሬን እብ ፍንቱይ ክልቅት ህሌት ሓለት ኢመስኩበት ዝያድ ለለአከ ክምሰልቱ ልትሸረሕ። ብሪጣንያ እት ተእሂል ክምሰል ከድሞ ለሸርሐቶም አንፋር ጄሽ ምን ሰነት 2015 እት ዩክሬን ፋረት ክምሰል ህሌት ልትሐበር። እት ዮም 17 ጃንዋሪ፣ እት ምውዳቅ ጸሓይ አፍጋኒስታን ለትከለቀት 5.3 ሬክተር ለቅያሰ ብቆት አርዐዳይ ምድር፣ እብ ሑዱ 26 ነፈር ክምሰል ሞተው፣ ዔማታት አክባር እግል ሰብ መዝ መንገፎ አርዋሕ ናይለ ዐድ እንደ ዘክረየ ሐበረያ። እበ እት እቅሊም ባድቂስ ለሳድፈት ብቆት ጠቢዐት፣ ብዝሓም ብዕዳም ምክራዮም ድሊት ክምሰል ይሀሌት ለሐበረው ሰብ መዝ፣ ዕልብ ማይታም ምን እሊ ለትዘከረ እግል ሊዚድ ክምሰል ቀድር ወግም ሀላ። እምበል እሊ፣ እበ ብቆት እት ዝያድ 700 አብያት ሰከን መደረት ክምሰል ጀሬት ትሸርሐ። እት አፍጋኒስታን እብ ትሉሉይ ብቆት አርዐዳይ ምድር ክምሰል ጀሬ ለሐበረው ተቃሪር፣ እብ ሰበቡ እት አዳም ወሙምተለካት ከሳር ክምሰል ጀሬ ልትሐበር። እተ ዐድ እት ሰነት 2015 እበ ለትከለቀት 7.5 ሬክተር፣ 280 ነፈር ክምሰል ሞተው ለተቃሪር እብ ድግማን እብ ተውሳክ ለአፍህሞ። እት አፍጋኒስታን እግል 20 ሰነት እበ ለተላላ መትአታታይ ቅዋት ካርጅ እት መሻክል እቅትሳድ ክምሰል ትትረከብ ለልትአመር ዲብ ገብእ፣ እለ እብ ትሉሉይ ትትረአ ህሌት ብቆት ጠቢዐት እግለ መሻክል እቅትሳድ ዝያድ ክምሰል ትመክርሁ ልትሐበር። ዲብ ሊብያ፣ ዓም ሕርያን እተ ለመጽእ ወርሕ ጁን ናይላ እተ ህሌነ ሰነት እግል ልግበእ በርናምጅ ክምሰል ሀለ ፍንቱይ ልኡክ ሙነዘመት መጅልስ ቅራን እተሓድ አትአመረ። ለሕርያን እብ አሳስለ ሓዛብ መዓረደት ሊብያ፣ እብ ዜረኖት ሙነዘመት መጅልስ ቅራን ለበየው እትፋቅ እግል ልግበእ ክምሰልቱ ትሸረሐ። እብ አሳስለ እትፋቅ ለሕርያን ደዓም እት ደንጎባ ወርሕ ዲሰምበር እግል ልግበእ ክምሰል ዐለት እግሉ ምናተ፣ እብ ሰበብ ሓለት ሲያሰት ወመስኩበት እተ ዐድ እት ብዕድ ወቅት ክምሰል ተዐደ ፍንቱይ ልኡክ ሙነዘመት መጅልስ ቅራን ሕቡር ሀላ። አግደ ሐል ናይላ እብ ሰበብ መትአታታይ ቅዋት ካርጅ እት ሊብያ ክሉቅ ለሀላ መሻክል በርናምጅ ሲያሰት ስልምየት ክምሰልቱ ልትሸረሕ። ሒሳም ወሒሳት መተቅብለትና፣ እግል እለ ሰዓት ለዳላ አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብ እለ ታምም ሀላ። ርእስ አክባር እብ ድግማን። ዮም እበ ገብአ መርመራ 83 መዋጥን ኮሮና ቫይረስ ረክበዮም። መሕበር ሰብ ተክሲ እቅሊም ምግብ እት ዳፍዖት ኮቪድ 19 ወራታት አትፋዝዖት ሰርግለው። መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤረትርያ ግብለት በሐር ቀያሕ ወራታቱ ጌመማ። ብሪጣንያ ፍንገ ሩስያ ወዩክሬን ፍተን ትከልቅ ክምሰል ህሌት ትሸረሐ። እት አፍጋኒስታን እበ ለሳደፈት ብቆት አርዐዳይ ምድር 26 ነፈር ሞተው። እት ሊብያ ዓም ሕርያን እተ ለመጽእ ወርሕ ጁን እግል ልግበእ ስታት ክም ሀላ ትሸረሐ። ደሐን መየው።